Bundì e benvegnü a töcc, cari mé bagài de l'ultratumba, incö ve porti un tutorial induè che ve fó vedè come fó a fà i cartèi dal principi fin a la fin. Prima de töt ocór un lègn. Ghe fèm i misür per taiàl. Ciapà i misür, adès 'ndèm a taiàl. Perfèt, l'è taiàt. Adès el levighèm. Levìga. Büs per la vit. Amò 'na levigadina. Levigadina de fèn. Pausa biscòt. Brüsadina de dré inscì el düra püsé. Ciapem i misür per scriv giò. Impizem ul pirografo. Adès l'è cold e via de pirografo. Adès öna bèla piturada. Piturà, adès lassem sügà. Oh, cartèl finì, pront de tacà sö. Logicament chèsto l'è un cartèl d'indicazion e dunca gh'è mia la scritura fonetica sota, per quel che farò un tutorial. E got. Me per intant ve ringrazi per la vision e nö se vedem ad un prossim video. Ciao!